Allahu Akbar, warga uma. Inae, ede tira wara poda. Sementara mina ni'u ke dua kali, tolu kali lipat ku teka na. Jam pila si? Inae, maru jam 12. Wa'u ja sababa lai. Inae, mata pali ku nahu sai. Ede tampara e. Mumbiar pana uta ta. Ina la One sentawara. Ina la One rau. Oh, ina la One. Wa'u lao ese jago na ke. Wati si wa'u lao ncango pangaha kalo doho. Wara ja pa kani. Bune-bune 17 tahun ake. Kone ketende wo kete bune sarukan ke. Wara ja ni. Parfum kani sato'i. Ini nalik ba racu wali. Teki spray ake nambe. Di pungaru kai ni wanga. Inae, nanda di wali re ta ake dei. Dende wa'u e, kagaga weki. Rai lati ira liro be. Te caru musi oi e. Bang. Ndeu ta fati atau ngaha wa'u? Ya. Ndeu, ngaha, ndeu, ngaha, ndeu, ndeu, ngaha, ndeu, ngaha, ndeu. Pala ku ngaha wa'u e. Mbui busi na oi ke. Karara nanari. Loko wa'ura kadangkos ke. Na raka loko ta roka. Ipi lalo hido ku, lalo ngaha bo sampor. Ede. Wa'u sadia ina la One ke. Biasa kai si ina la One ndake si bonto-bonto kacaru kai pai palulu de. Alhamdulillah na taho ngaha ro nono ke. Alhamdulillah ja taho ja pahormatan oha ke. Sana. Ni istri soleha nggahi dou. Sana si wara wei ra ana ke. Bune mpa lao na sia doho ma da ntau wei mpi, ama sampela tua bune la Ale ka. Nggahi mai praktek-praktek mahasiswa cowa-cowa sia. Au kambila bon ke. I, karamba mango na. Oh, Allah. Bune ra loa ngaha ke? De ngaha ka bune ra mena doho? Wa'ura bune. Pala saja. Ina, de karamba ndi ncango ka ba ndai wali. Wara ja mina ni'u ka ro? Ngaha saja na kene ene tapake wali. Ko wali syukuri mori nahu ke, nikmat mbei ba Ruma. Daripada awi didi ngaha poda ke sia dua labo mangge, ake wara tu uta karamba kone na mbadi poro mada mune pau. La Ale mai kuliah cowa-cowa de. Ncango. Ete fo bune bau anu. Wara tu pe mina ni'u ka? Kombi aka, wara kombi ka. Ede wara mina ni'u di situ. Inae, ede tira wara poda. Ne'e, laina da ne'e ku weli na mina ni'u. Pala nggali si di kios ka. Laina da wara piti ke nahu. Pala ba fiki ku co'i mina ni'u ma teka. Lao ku de ta kios ma ede, na nggali mpa. Lao ku ma ede, na nggali mpa. Kacei na ntu upia weli anu, mina ni'u. Alae. De bune mpa ra lao na. Ina la One ma ncango pangaha kalo di landa na, kasi kani mina ni'u. Sementara mina ni'u ke dua kali, tolu kali lipat ku teka na. Bune teka dou ka doro me du da ka. Tiwa'u-tiwa'u ba ndai ke nggara ndake si, nasib romo di ru'u masyarakat ma bawa bune ndai. Be poda mpara nggahi la au ma ese nde. Au ka, de ese, de ese nga. Aina tersinggung. Ma tersinggung si bate lalo pu tuta di tembo de. De wa'u, be poda mpara nggahi nggomi doho, nami kai pampula masyarakat de. Na ne'e ra tonda-tonda ba nggomi doho ta ese nde. Ede, ede. Au pahu ra madam de. Kani tem songko me'e de ba gagara nami. Ini mesti tim cincau. Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Wa'ura ncara. Wa'ura ncara e. Alae. Fiki kananu gara-gara mina ni'u ma nggali ke. Wa'ura turu tau kone oi. Na ngawa ra cincau labo karamba, karamba si ma wa'ura te lela-lela bune triplek. Bune ra loa na ngaha ro nono ke? De uta wa'ura mubu. Wa'ura mubu si pa uta. Loa ndi ngaha ke, Ina La One ro. Mba suca adeku. Ngaha ra nono ake. De kone ngao wati ca'u na ngaha ake si. Uta do wa'ura kamburu mena-mena kone loko. Aku jadeku. Ina La One de kataho peso weki. Mbatu jade. Gara-gara kone boto-boto mina ni'u ake. Mulau wa'u. Wancan sang. Iya. Iya. Soalna si mabale da. Oi, samare e! Tio ja do ma rai konda ne, mantau sopan ro e. Ancu ku caru nggahi re ede ntoi. Ngapain lu amaci? Mbe'e be do, aka samara cinta Ina La One ntoi. Wati bade nambi ai. Nuntu-nuntu caru ka sayang-sayang. Ake dro. Ndi loa ndake bate-bate na nahu. Made pa nahu di ne'e sia ka. Pasti wara rahi ma taho bune nahu. Difikir ka nahu. Au nggo. Au mbau e? Nggomi mpangi e. Au ma wa'u ke? Oh, badem. Au wa'u kena poho honda la, ale, ma mai mahasiswa coba-coba ka. Da wa'u kone cepe kena poho honda ka. Ate bo mpangi kena poho ndala be. Ale. Ede la. Allahu Akbar. Warga uma. Lai nai. Oh, lai dou ka uma. Allah. Alhamdulillah. Ala inae. Pana, pana. Nah. Gara-gara tabe ake ne iha mori nahu. Ada! Lapar kah? Au meli. Hah? Itu. Enggak ah ni, ngge'e uma, ngge'e uma Ama La One ni. Ya, oi, oi. Oi, be uma Ama La One ni. Tabe ngge'e uma ro? Ada tabe ngge'e uma Ama La One ni? Alai. Alai. Ake, ake do. Alai. Wah, ake nggak. Be ngga ari nga? Mu bui wali ku nahu. Ede, mbou ngga'a au ma nggomi ke, Ama La One? E, afi ke ni bui, laina bui ka, kariu ka tuta ra sarumbu nahu. Ai, mantap, Tino. Bune da bui kai ma nahu, Ama La One. Apo sama si bou afi da bou sarumbu nggomi re? Iyo, jampa wati pu ndeu, kena ngone kandeu ro. Embu kampoi ka tuta nahu si nggomi ke. De ake de. Ini tu. Pepe sore, pepe sore. Namanya pepe sore, pepe sore. Rai. Pe rende unde untiri kakan. Ada de wati ja penggaan uma. Pala syukur, ma ndeu lale. Sarumbu wa'u sia bu. Ncinca wa'u ja pokok mburu. Pala syukur, alhamdulillah. Ndeu-ndeu pu sia re. One, two, three, action. Alai. Oh, lai tuan kau manu. Allah. Alhamdulillah. Ala inae. Ede, wati rekam e. Au? Pe ulang. Sajan sarun bou. Kurus kali de. Bila talti sengaja, kurus kali de, tijar hanu gore de, ni cumpu jan. Te de kosong otak, sajan sarun bou. Hoi. Jo. Ke ti midi samporo ke ti. One, two, three, action. Midi samporo ke ti, na lu'u rekaman samporo ka? One. Pana e. Kagara ake mena ke iha mori nahu. Ada. Lao pa ka. Lao impi bune be toke lewang, lao, lao. Itu pun tadi mene de ma. Ne ka au ma nahu. Alai. Alai. Ede lalo. Hade wa'u kamera e. Jadi di sore hari ini kita selesai syuting komedi Ama La One ya. Jadi apa nih pesannya Ama La One, pemirsa kita, viewers kita? Kira-kira, Iya, iya. Oke, baik. Kami di grup komedi Bima Dompu memohon bantuan kepada seluruh warga Bima Dompu, baik yang berada di Dompu maupun yang di luar Dompu Bima, dan di negara-negara tetangga termasuk Malaysia, Kuala Lumpur, Taiwan, Hong Kong. Ya, Taiwan ni. Hong Kong, Taiwan ka? Ya. Kami mohon subscribe, like, dan komen. Au ma kala ta awa pado wana m de. Ede subscribe re. Jangan lupa disebutkan nama channelnya, Mas. Dan channel kami di Ferry Mulyadin Project. Project. Ana campa e. Sama lo mama tuta kenau. Siapa nama kamu? Di Dompu.